Ukhamatawa mayampi wakichäwisampi aka alwarak utt'aritaski marka markachirinaka. Sapüru urjapuniwa markachirinakaru katuqäwix wakichäwisana utjaraki, ukhamaraki jawillt'atanakampisa aruskipt'ataraki, ukhamapinwa aka alwanxa aruskipt'awayañäniwa qullasiwxata. Aka qhipa urunakanxa mayampiwa thayantawinakax wal utjawayi, ukhamapinxa yatiqañutanakanwa sullka wawanakaxa resfríos, ch'uxu usunakampiwa usuntawayapxaraki. Aka usumpix janiwa wawanakakix usuntañatakit, ukhamaraki jiliri awki taykanaka, jiliri jaqinakasa usuntapxaraki. Uka tuqitwa aruskipt'añäni kuna qullanakampis qullaqasna, kunjamsa jark'aqasna, uka tuqit aruskipt'añataki, jiwasampi jikxatasiwa kullaka Justina Oblitas, jupaxa qulliriraki, ukhamaxa jank'akipuni aruntasiñäni kullaka Justina, walikpun purt'antax wakichäwiru, aruntasiñäni markachirinakampi. Llapan jilata, ukhamaraki munasiri televisión uñch'ukirinakarusa, ukhamaraki jichhürunakanxa ancha thayaw utji, juyphiw juyphintaski, uka juyphinakaw wawanakaru jikhaninak thayjay, q'al luxuntxaskix, ukat wawanakar ch'ux churi, ch'uxumpi, jurmawsumpi, ukat waña ch'uxuxa, uka waña ch'uxa wawanakaru jiwt'ayxix, jani samsuñ puedxitixa, ukat ukhamat amukt'ayxapxix wawanakaru. Pero aka qullanakasax utji jiwasanxa. Jiwasan utjasa, ¿no? Utji, jan jiwasa utjkaspa. Awisasa aka pastillanakas wawanakar maluchi, phatankanak phichhar, janiw walikitix. Pero aka qullanakasax jiwasankirix waliki wawanakatakix. Umaska refresquitjam umapxaspa. Pero janiraki ancha demasiado charak churañakitix. Medidoraki churañax. Ukatakiw apantxa aka uñist'ayañatak jilata. Walik, waliki kullaka Justina, walikpun purt'antax sasina, juparusa mayampi katuqt'añäni, ukhamaxa jank'aki aruskipt'añäni. Janira aka qullanakat aruskipt'kasina kullaka Justina, jumaxa qawqha maranakasa markachirinakar qullxta, ura maratsa qalltawayta, uka mawk'it arst'añäni. Aw, nax jilata, nax Justina Oblitasatwa, provincia Bautista Saavedra uksatarakitwa. Ya. Anchitax nax 65 nix chikaña jilapasataxtu. 45 maru trabajta akampi, hermano. Akana qullanak apnaqaraktu, ukat apnaqaraktu misanak, saludotak, trabajotak, negocio, ukanak lurarakitu, hermano. Ukanakampiraki sarnaqta, jaqir yanapta. Ukampiraki yanapt'asiñaraki pachas vida churaskpachitux. Ukhamaw, ukhamaw, kullaka. Yanapt'a awisas taqikunataki. Awisas ajayunak khiwt'a, suertenak, aljasiñatakis jawsta, usunakat suertenakat kamt'a, awisas jan wal sarnaqkit wawanakas. Umañaruki sarxi. Ukhamaw, ukhamaw. Ukanakas qullt'añaraki jilata, jani ukhamarak wawanakar perdiyasiñ uñjañakitix. Ukanakan qullta, aka chaka pasawaytan aka usunaks, covid usunaks qullawayt jilata. Ukataraki pachasas yanapaskpachitu. Ukhamaw. Wal qullawayt jilata. Viajawayta, aka chiqa qullanakampi, uka khari qullanakampi viajawayxta. Ukanakampi qullawayta, walja jaqiruku. Uka jaqinakax sarakitu, gracias, doña, jumalayku ukham, ichax walikixtsi. Pero uka usuxa awisas jani wal jaytawaykiti. Ya. Jikhanit usut jaytaway, yaqhipanakax, uka para los copias siskixa, ukamp apantasin, mallq'at q'al jan samsuñjapxit. Ukampi qulla, ukat uka usuxa saxraniraki. Ukhamay. Saxrani, jani aliqakitix, saxra q'ipiñ munxix usunt ukha. Ukat ukanakaraks qullaraktu. Qullta, ukat ukampiraki jaqi uñt'kpachitu aka 45 nax. Trabajayat aka Plaza de los Héroes. Ya. Puentekixa ukhan trabajiwaytchat, ukhat akakamax. Ña ukhaxataynax na amuyasxtix. Ukhamay, mä papel churxa, matrícula churxitwa. Ukhaki yatiwa 47, cuarenta y tanto año apnaqatatsti. Ukhaki amuyasxtix. Ah, ya. Ukhaki amuyasxtix. Nax reconocitat, hermano, nax matriculanitwa, Ministerio de Salud, SEDES, SUS, ukanakat reconocitat, hermano. Alla, alla, walik, walik. Uka yanapta, ukanakat reconocipachitux sarakta, awisas nirki, awisas nax estudiawayktix, ukat akaruki apnaqawayxta jilata. Alla, llakipxanay, walikipuni, ukhama yanapt'awaytaxa markachirinakaru, kunaymani usunakatwa nayax qullaqawayta sasina jupaxa, aka alwanxa arxayt'askarakistu covid 19 yanqha ususa mäkipawayrakiw, ukhamapï jupaxa walja markachirinakaru qullawayta sasinsa aka alwanxa arxayt'arakistu. Jichhakucha aruskipt'añäni kullaka Justina, jichhakucha aka ch'uxu usunakat jark'aqasiñatakixa, jumax apaniwaytawa aka quqa qullanakax, aka quqa qullanakampix kunjamsa qullaqt'asna sapa mayata arxayt'añäni markachirinakaru. A ver, jichha qalltañan ch'uxutaki. Akaxa eucalipto. Akhamak churaña wawanakaru, janiw walj preparaña. Akaxa wañt'ayiw jikhani. Ya. Janiw walj churañäkiti. Akaxa 1 litro umatakiw. Ya. Aka. Ukat akaxa, akampixa payita. Kimsañani, aka kimsamp wallaqt'ayaña, akham. Paypachap thaphisina. Paypachap thaphisin. Akham, akham. Mä litro umataki. Ukhama. Ukatxa akaxa pichaqañatakiraki, jani kuna infección kuns churañapakit. Akham pha. Manzanilla, ¿no? Manzanillaw akax. Ukhamarak ucht'añax. Akham. Akham umantayañax, mä litro umataki. Ya. Wallqt'ayañax. Chhax calenturanini. Wali calentura, chhix past'anixa, aka calentura aka, aka anu ch'apirakiw aka. Anu ch'api. Aka anu ch'apirakiw. Nayraxa, amor seco. Amor seco. Amor seco chhax sapxix, nayraxa anu ch'apinakax. Ukhamaw, ukhamaw. Chhax ak churañax, akxa, este, wallqt'ayañaxa, ukat aka thayarasin churañax, ukat justupatak apaqtxanix. Umantañati. Umantañaw, umantañaw. Ukatxa ya. Malvasa. Malvasa. Malvasa ni apankcha. Uka malvasax calenturatakiraki. Ukampixa bañst'añaw, jani umantayañakiti. Ya. Bañst'aña. Chhawisasaxa, jan ukanakas utjkixa. Ukat payspan jiwasan wawan chhuxupaxa, ukarakiw walix. Wawar chhuxuyaspaxa, mä bañadoraru, ukan mä juk'it jay ucht'aspaxa, ukan bañsuspaxa, ukax calentura apaqxarakiniw. Kuna pachanakas jarsuñaxa kullaka. Ikt'añataki. Ikiñataki. Ikiñataki bañst'añax, ukat. Bañst'añ, ukat aka umantayxanixa, asta walikixani, ukan ch'uxuxa, asta past'arani. Akax pichaqi uka flemanak utjkixa, ukaxa asta past'ayani. Akaxa purman pichwañatakirakiw. Ah, ya. Awisasa wawa thayanta chiqa uka ch'ux churix. Ukhamaw. Akanakampix, akampi, akampix kimspachanixa, justupatak sarawayxanix. Ah, ya. Ch'uxkan, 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 yupa sarawayxanix. Ukhamaw. Ukat chhax akaxa, akanakaxa, awisa wawanaka nerviosorakisa ch'uxupxa, as sustjasipix, ¿no ve? Sustjasipxaki, ¿no? Ukat akaxa enojo sataw. Akaxa, akha matecitor churañaraki, akax wawanakaru. Umt'ayañarakiki. Umt'ayaña, aka manzanillampi umt'ayapxaspa, akham. Ah, matecito. Ya. Akax jan wawax nervios churasiñapatak, a veces sustjasipchix wawanakax, ch'uxupxu, khasas, ¿no ve? Akampi churapxaspa, ukampix walikixarakispa wawanakax. Ay, wali wakiskiriw, ukhamaxa kullakanaka, jilanaka, ukhamatawa aka alwana kullaka Justina jupaxa, sapa maya aka quqa alinakata uñast'ayasksitu, kunjamsa sullka wawanakaru, asu wawanakaru, jark'aqsna aka ch'uxu usunakata, yämakisa jurma usunakampiwa usuntañ yatipxi, uka tuqitwa askirjama umantayasinxa walirapxaspa, sasina jupasa arxayt'askarakstu. Kullaka Justina, aka COVID-19 yanqha usuxa sarnaqaskakiwa, jiwas taypinkaskakiw, ukat uka usutxa kuna qullanakampis jark'aqt'assna, jumax apaniwayatataw aksa tuqinxa yaqha qullanaka. Akanakaxa chhax ch'uxutaki akanakax. Thayjañ calenturataki, akax nervios, wawanakax askhatatak nervios, ukanakataki akanakax. Ya. Jichhax akanakaxa, es preparataxa akanakax. Alcoholam wakt'ayataxa, macerataxa. Ya. Akaxa alcoholam coca macerataw. Akaxa aka hierbanakampirakiw. Ay, preparata, aka ch'akataya, soldaque solda. Uka awisasa jikhaniw chha quedawayxtan, uka covid ch'añanxa usut paskix, ¿no ve? Quedawayxtan, awisa jikhaniw usustu, jan sarnaqañjpix, uka akamp qaqusiñaw jikhani. Jikhan qaqutaxa, justupatak ukan ñanqha jurmanaka ch'uxñanak wañaru jik wañantatacha jikhani, ¿no ve? Akampi juk'at juk'at, estempix qaqurasinxa, justupatak jaqurxatax. Ah, justupatak ya. Ukat utji uka jach'a lampasuxa, uka lampasumpi junt'uchaña. Junt'uchan ukat jikhani lipxatayañaxa, qaqusin akampi lipxatayañaxa, ukampix walikixaniw. Juk'at mistxanixa, jan kunakïxarakiniw. Ya. Ukat uka pachparux ajay khiw jat'ayasispaxa, ukampix walikïxarakiniw. Jallallakï, por ahí. Qullt'asiñay, kamachxarakiñänist awisasa qullqis utjki doctoras sarañatakix. Ukhamaw, ukhamaw, janiw. Jiwas kankañan jani qamirinaka anchi utjkiti, pobre masisan, ukhamaw, yanapt'asiñaraki, ¿no ve? Ukham puniski. Ukat aka nayrak kunjams patan qullasiritanxa. Ukampix hasta sum sartan, sarnaqawaytanxa. Aka naxani na vacunayaskti aka COVID-takix. Chhakamas kunspa, nirakiw usuntkti. Aka qullanakampikï na qullasta. Qullasta ukat chiq walikiskarak, nirakiw usuntkt naxa aka edadanixarakta. Ukat ukanakampikirakiw qullasist jilata. Jallallakï, por ahí wali wakiskiriw, ukhamaxa, marka markachirinaka, janipun armasipxañäniti, akhama quqa qullanakasawa utjaski, Pachamama uraqisaxa, akhama qullanakwa utjayaskaraki, ayllunakasana, suyunakasanwa askirjama, ukhamalinakas utjaraki, ukhamaxa, aka qullanakam qullaqt'asipxañäni, yaqhipax yämakis janixay qullqirïkstantix, ukatxa akhama qullanakampix jiwasa qullaqisiraksnawa. Niya tukuyxañataki kullaka Justina, kamsawaysnasa sullkanakaru, akurnakan janikiw jupanakax akham qullanaksa uñt'xapxarakiti. Armanukxapxakiw, uka tuqita mä juk'ita tukuyañatak arst'awayañäni. A ver, jilata, ukat parlananixa. Nikiw sumaqkayani escuelanakansa yatichxapxiti. Armasxapxiw yaqhana yaqha, este, wawanakarus estudiaxapxi. Nayraxa escuelan sapxiriw. Akaxa ch'uxutaki wali sapxiri. Chaniw eucalipto kunsa parlxapxiti. Wani armasiñakit qullanakasatxa. Dios, aka pachasaxa, pachamamasaxa churawayistu qulla. Uka qullanakampixa qullasnawa ni anch gastksnati. Jani jiwañarus purksnati. Jiwasat solamente suma chuymam katuqt'asiñänixa, suma jakasiskasñasnixa. Akampi aptistanix, wawanaka akhamanak jan armaspanti jiwasan sarawisa. Jiwasan sarawisax wali jach'aw. Uka sarawisampix sarsnaxa, sapa mayni wawanakas jani usuntkaspati. Anchaw doctoraru, doctorarak apapxixa, ukat ukampix wawanakax ukar yat'atakixi. Kunas gripe usu, ch'uxuchu yasa doctor, kunas lakas usux ya, listo. Nayrax jachapa pinun, jachapa ch'aqarkixa, uka kun uchasipxiritan laka usutakix, ukax laka usutakix chhaqata. Jichhaxani qullaki thaqhapxi laka usutakis. Jani kullaka. Aka ch'akha, aka, por eso, akanakaxa preparata hierbanakaxa, ch'akha ch'akha ustam, qunqurinakas, kayunakas, akam qaqusitaxa, past'awayxtam. Pero jan qaqusita ukhamak sanaqata, awisasa qaqusiraktan, ¿no ve? Thayaw mararak taqhatan. Jan kun peoraki lurastan. Qaqurasinxa, preparatampixa, justupatak usux chhaqawayxan, pero junt'uru jani thayayasiñakitix. Qullasiña yatina wawanaka yatist'añay kamachxarakina. Sapa mayni awki tayka yatist'añay wawanakarux. Awisasa emergencias, kawki callens, kawki viajenakans katjistuxa. Ukanakan inaski qullanaka. Ukat aptasin mä junt'umampitaw siyas, jan uka janch'uñ. Anch'usini hasta apaqus, pachpa tusaxampi manq'anta, qullastan jiwas pachpay. Wawanakani armasiñapakiti. Jiwasan akax sarawisachixay, awkisana, mamanakasan, tatanakasan, awichanakasan, yatitachistanxay akanak apnaqaña ukataniya armasiñakitay jila. Jakhuwi mapam tawayañäni, kawkhansa qatapxirista uka tuqi. Nayax Mercado Lanzankta. Ya. Primer nivel, calle 13. Ya. Mercado Lanza, ukatxa altuna atienderaktwa. Avenida Julio César Valdés, kioscos Antofagasta ukanktwa. Kiosco, lindo kiosco. Jakhuwimasti kullaka? Kuna jakhurusa jawsantapxamasti? 772 15 788. Uka jakhuwa jananxa. Waliki, waliki, kunanaks munapxi, jilata. Jilatana kullakanax, nirakiw nay anch kobkti. Naxa, este, jiwasan uñjasirirakisaw. Por largo, pachamamasas mä bendición, mä sabiduría churapachistu. Ukat qullt'asiñay kamachxaranakis. Naxa rayu wawat, ukat rayu wawat qullta, wisa apnaqasakirakiw qulltxa. Llamtxa, yasta, walikixarakiw. Wawanakarus khiwt'axay, mä ratitun wawanaka kachanaqxix. Solamente utjañaw fe, taqi chuymampi lurayasiñaw. Jallalla, ukhamatawa marka markachirinak aruskipt'awaytan, kullaka Justina Oblitas jupampi, ukhamatwa jupaxa askirjama akhama qullanakampi marka markachirinakaru qullaskaraki, yaqha amtanak tuqis jupax yanapt'araki, ukhamaxa jawsantapxañäni, kawkhaka ukharuy puriñachu, uka tuqirusa purt'apxañäni, ukhamata askirjama yanapaw katuqañataki. Ukhama arunakampi aka wakichäw tukuyawayañäni, arunakampixa yaqha urukama, jikisiñkamaya.